Lōkmarujruj ne. Dekā dikdik lōkmarujruj ne. Iien otemjej ilo ad etetal, dekā eṇ eṃōj an jo im ḷak waḷọk lōñtak jiddik wōt ijeṇ kwōj lo kwōj jab ḷōmṇak kake. Ak kwōj aikuj in bōk ḷōṃa etal im etetal, ejoñan neeṃ im bwilọk addiin neeṃ. Kōn aṃ jab ḷōmṇak kake dekā in bwe edik, keememej bwe aolep men ko redik, ilo aṃ jab ḷōmṇak kaki, ekwe dik jatdik, eḷaññe kwōjejjet, kwōjako, kwōmetak, kwōjañ, kwōitaak. Innām dekā in juon dekā eo ekabwidbwid tata. Kōn aṃ lo an dik, kwōj jab ḷōmṇak kake. Ke ñe kar dekā eṇ eḷap im dekā eṇ edik, kwōnaaj kotak wōt neeṃ jān dekā eṇ eḷap im ke aṃ ḷōmṇak kake, kwōj jab in ḷōmṇak kake dekā edik im eṃōj an jo im waḷọk lōñtak jiddik wōt. Ak eḷaññe ejejjet neeṃ, ekwe ilo jabōn bwebwenato in an rūtto ro ej ba, dekā dikdik lōkmarujruj ne. Eban jab joñ ḷọk neeṃ im itaak im bwilọk jān iten. Eban jab itaak ṃae neeṃ im jar ṃae neeṃ āinwōt ad kōṇaan jar ṃae jān iten ilo ad kōṇaan itaak ilo dekā in. Dekā in ekabwidbwid. Ekwe ukottok ñan jabōn bwebwenato an rūtto ro. Bwe rej kwaḷọk ke ilo aṃ kōjekdọọn ḷōjab mañōr in edik tata im ej pād ilikin aḷap in. Iien otemjej ijo ekabwidbwid tata in. Kōnke ri-pinej jenok in an aḷap ej pād iien otemjej. Ḷōjab mañōr in, aolepen iien aḷap in kab ro nejin aḷap in rej kōjekdọọn im kab armej otemjej ke rej ḷōmṇak wōt bwe maroñ in ippān aḷap eṇ. Ak keememej bwe ilju im jekḷaj ekkar ñan ṃanit enaaj jijet. Āinwōt dekā in ke ej jijet im naaj ḷatpiñle, kwōḷak jejjet neeṃ, ebwilọk im jar. Dekā dikdik lōkmarujruj ne. Jab kōjekdọọn dekā in. Jab kōjekdọọn ḷōjab mañōr eo an aḷap in. Ñe ewōr mañōr im kwōj aikuj in pepe jouj ippān, cooperate ippān, bwe ilju eo an maroñ ippān kajoor im ilo maroñ ilo bwidej ikijjien aḷap, ḷōjab mañōr in enaaj bōke ñe baj aḷap eo ikijjien kōj kajoor. Ekwe keememej bwe dekā ko rekabwidbwid kein ilo jabōn bwebwenato kein, im jen jab ḷōmṇak wōt kōn rainin, bwe aolep men otemjej ilo ad jerbal kake, mour kake, jej jerbal ñan ilju eo ej pād wōt. Āinwōt in ilo aṃ katōk juon ine, kwōj jab ḷōmṇak ke rainin kwōj katōk ñan ilju eo ej pād wōt ñan ro nejiṃ kab ro epepen ko me kwōj kōjparok ilju eo ñan er. Kōn men in, eaorōk ilju eo ñan barāinwōt armej in. Ak dekā in edik, kōjparoke bwe kwōn jab ilen kaitaak neeṃ ioon. Im kwōn jab kōjekdọọn ḷōjab mañōr eo ej iḷọkin aḷap in. Kōnke kwōj ba maroñ eo dein ippān jemām ña nejin aḷap eṇ, ija kab ball, bọọt im kọkkure. Ḷōjab mañōr in mañōr e jema. Ak kwōn ḷōmṇak bwe enaaj jijet ilju, enaaj kwōj eṇ aō pọtuoṃ, enaaj bwilọk neeṃ, enaaj kaitaak addiin neeṃ ilo jorrāān im jar kilin neeṃ, kwōnaaj metak im eñjake. Ekwe er kein jabōn kōnnaan ko ikōṇaan lewōj ñan aolepen ajri in Ṃajeḷ in bwe ren jeḷā ke men kein jān rūtto ro reban irra, reban oktak. Renaaj wōnṃaanḷọk ñan jejjet eo āinwōt ad lo ilo ṃanit im mour. Ke raar ejaake liktak mour kein bwe jen ḷoori, jej aikuj in ḷoori im kōjparoki. Bwe eḷaññe eṃ naan jab, kwōj jab kōjparoki, innām kwōnaaj itaak ilo jorrāān kein ij kwaḷọk rainin. Ekwe, iọkwe koṃ otemjej, ejeṃḷọk bwebwenato kein ak jabōn kōnnaan kein jilu ke raar bōk itok ñan ajri ro nejin ilo aer rūttoḷọk bwe ren maroñ in kōjparoki ñan ilju eo, ilju eo ej pād wōt ñan Ṃajeḷ in ak aelōñ kein aer, aer eḷap tata. Koṃ kanooj in eṃṃool, iọkwe koṃ otemjej.